Ike tsa kutsa kele, ike ishi, ike tilewa, ishi kutsure. Ina alo kiri tsa baki wala ningu au ke khebuzu, alo kiri tsa pe khangine. Ike ina kumsi shi yesu, kubo be kyu ka bili, ishi ahamno hala alo kiri tsa bile baki, ino ka bili kumsi ke. Kije ina pasurong samna aku kubo kishiyu akau, asku kubo kitangela, bile hi yoga kim, au pe kheru, asku kubo ki akau. Asku kubo ki akau kigen, hiye 20% khalai shini kani, hiya kubo ki akau kai, asku kubo ki kagen. Imaya, asu zivi ulo kila, hile hiye, ayam ki, ita ki hilana, ishi shi buzu, kaga asku kubo ki hi, ni mwa ki wala ki wa. Ike mo, hikdauna, ishi shi buzu, mo ki, ayam kubo ki, hipo zula, hipo lo, ilo kubo rive ki, mi au pe khalu. Kia ningu 50% khalai. Aya kubo ki polo kubo vejin. Ma ishi asik ki hotono. Apu hi polo. Apu kubo ki shitku remin hotono ake ule kila. Apu kubo ki hi apu ki kubo shitku lo. Ilo kubo vejin mi au pe kharin ni. Ya, ningu sakte mko ni kubo ki kubo vejin ana. La. Aya, ningu sakte mko kubo ki kubo vejin shi ningu nga ki kubo la. Au ka khaven ni kuna sakte mko na. Ningu kubo kubo ki kubo la. Ne, ike nongu, ishi kubo ki kubo ha kemi ke, ishi rong sang, pastor rong sang kumsulu. Pastor Reverend Govda, Reverend Zivi, hipa ko ovekini pi kumsulu lo. La, panongu da ule ki ule kyu, ene shi lo. Hi kuma pe kumo kele ya, nimno, kaga ya lo tukle le, nye perumo, ikemo, Jubilee ule kele kim kuna ye pe kela. Atsütsü logi apu ani ye pe anya kaku le kaku ayam tüle le atsütsü logi apu ani pu le phe pu le ipo phe pu nye chulu nye phe rumo kemo ipo le Jubilee ko ampe akhel ho tümpung ko kele phe pu tia. Pasu rong samna asüzi no le kila sai ipo le chila ke to van sila. Ite ye church aku ko le kaku le no tsile pu phe ke ka tsana jum ka ya ale ju shi kan van shi. La, ishi kukuho ki ye, ningu chi tokyo alo mani, alo kona la. Amlo ki khe, alo ki khe, alo shikim khe, alo no ning sawa, alo kona la ki. Iwan amlo ki kishane. Hiye ningu ye pakta kyo alo mani. Ena alo no ning sawa ki khel ki la, adau le ki ki la, ning ki khe. Nono ki ba alo mani ke la na, Alhou shikim khe, Alhou kivishilo, amlo ki shilo, lukum kha shilo. Alhou kivishilo, Alhou shikim khe lo. Nono kiu ala no tolu vepüzü hipa le kulva kene tipau ye Alhou shi timi tike lukum khashi lepi nong kümtsü la ishi piane. Timi küxü ngo axamunu küma ye athoe axamunu toi pütü lepi ningu topic lo kutona kütsünu kütna ngemu ena thokha chopu ketono ningu ye ningu no pulu chekeu ye Bible pulu chengke. Ningu no pulu chekeu Bible. Eden Garden ye aghutu tipau ye, axathi na, axamunu na, asübo sini na, timi na tipau lo ajulho pu shikeghono Eden ghutu ketono. Jukivi sübo kha, axathi bo kha, axamunu kha, timi kha ye, Eden Garden tipau ye, jukivi lepu akepi kha pishi sa shi munchike. Ikemu ishi ningu toi, Adam Eve manu ngo kepi, Eden Garden no ngo kepi, ashine ki hipau lo. Tiqheli hipau lo ningu no, jukivi ghutu lo ngo ake, Alhou shi timi tilo. Alhou kivishilo. Ye Alhou no, kitimi kutomo gholo ni pelo haghi pe, sakiphe kivimi ingu no ake kuchalo kutomo vekeu gholo ni pelo haghi pe ke Alhou shi timi tepilo. Nono kiu shilo angela tipau lo no, Alhou juko pu shilo. Eghono imlo ki kishane, Beautification Committee. Aghile. Isheli na kuho ki aqau kha, ghi inri ki ulo. Hi hi, ite hi, ni hi ngwa ki ulo, nongo asku kuho ki lo kuho juve jim kumsu jinya, tishe mala. Mosa na ikisi da ki shisila, Eden Garden shisila, hile board ni aqau wa, kung galo uje ki ulo shisila, artist jay hono, ipu dipau na, au dipau na, au kuho ki decoration shipu kuho che. Hikdau na shipa ki uku kuho ki, kuho che kela, screen kije, blue matter na, azübo lo shi khüpüzü tipau na, akuho kile ju kivi shipüzü, hikdau shipa kelo kuho che. Tipa shala, ita kha bu bule kila, axamunu ho shi angi ghamulo na, beautification ko na, mamu ni une ki, alo kivi tava lo, ino hi thoka hu, hu pisi kha ki ye, kushia ge bena ba pek mu ju khu ghamulo ni ba ko bila ni ne. Ningu no kha ghi, ine itila ithulu kela, itimu shi chekela, kichimi no mlapa ka panye papa shi stave cheke, ine pu mkha shi cheke, ike rongu mepi, apumi yimikona aghala, agha kighi pupu Christmas ulo kisha paya, apumi taza sipuzü akighi tsupuna, akile po shi pepu, pul khamnu tata pes Christmas ulo kila, ishi shi pena, decoration che, ishi shi tsukhu chi kiu khamnu. Tipau shiche. Itaghi tipau shekchila aye chitsüye bzü color paper na triangle shi ishi kwana kishi ishi triangle shi takishi kyu tabzü akukwa kila sha bur shi tsükha kya alagh la kubu shi bu decoration shi na koche. La. Ado tikmo ve bzü ite hiye. Rülebi. Kaghi ya flower pot sha kyu ite hi pau ya nyimna na shi kyu khughi himna bok sau ke bangi. Ike mu ite flower pot julo. Ego no ju kiri pushla. Akhamnu bono nga kyu, niz boni la kre nino chekyu, khumna akikyu, shive bzü yerva. Aku koki, ka aku koki kumsuli de koki kumsuli. Kutrona, nim tikheli ko, nim ya alu ki tikheli khani, ahu tikheli khani, alu na nim sas, nga kyu tikheli khani, alu lo, alu shikim tilo. Ena, akapaghi kumlami church board, church staff, Beautification Committee, nong kümtsü shikimte, nong na hipei Alhou jukhu pushibzü, jukhe kula shi Eden Garden pe chineki shi, Alhou chineki shi, mlape khubzü, timi kükümsü mla alo kibi shila pe ki, nong kibolo nong khula Alhou na kükümwa alo kibi tsükhüsü pe nkepi, ina kükümwa ta hipo, Beautification Committee ena akapong kibi shilkemi nong kümtsü lo zani, kiji hi ishi, khalü ghili na itehi kutolo kümsülva khe, nong kümtsü mghape ne, ina ashe kashi, thumbs up shinge ningla, ina beautification epinge kümtsü ana, ishinge, ashe kau shinge, Beautification Committee. La, ego no shijimte, nong kümtsü mghape ne, ampeu Alhou no, ning no, atsa ye piki tuma vulu la, inshi kükümsü ani, akho kila Alhou kutupu thoshi mukhe. Ado lo khande tu mukhe, ikemu, ulo lakini pip khavemla ado ani, ahipa itkauga kutsa ani, ado kuchale phava ta kima akitini kwani, akitini kutsa. Pinshi kangemu, hipo na shaka shile ne, chikuli mkümtsa ampi ado na kümtsa beni, akümla kilim la lekin kümtsa ampi ado na kümtsa beni. Ana, ninia, alo kivi tsapna, ekemu, kini mkam kumo kya kumla kivi kumla kumla keba ka, ata ulo kivi bako te kyula. Ekemu, ni kibo remulo na, remulo na kiran chitlo. Kutomo itul buzu, kutomo alhom lalu benge, epi, ni kibo remulo ni remulo ni kutlo. Tisha ye mgana ke, ine mga ye nungu mgana la, ine mga mo ya nungu mga mo ya ni shabi, eshke ti remulo no, ikibo remulo no, remulo ka kama, kikini shitlo pi, nung shikimte.